Tiot Jules, à ch't'heure-là, il étot tailleur. Un fameux tailleur, hein. Ouais, même que, hein, dins s' rue, eune fos, i a un tailleur, is étottent tous tailleurs dins chelle rue. Alors, i a un tailleur, i dit, il avot mis sus s' boutique, le meilleur tailleur de la région. Alors, bah, tout l' monde allot à s' mason, hein, allot à s' boutique. Bon, qu'est-ce qu'il a fait, ch' visin ? Ch' visin, il a dit, bah, il a mis sus s' boutique le meilleur tailleur de la République. Bah, tout l' monde aussitôt, i s'est précipité chez l' tailleur là, à côté. Alors, i a l' visin in face. Qu'est-ce qu'il a marqué ? Le meilleur tailleur du monde. Oh. Alors tout l' monde s'est précipité aussi. Oh. Mais Tiot Jules, li, i s'est pas embêté. Sus s' boutique, il a marqué le meilleur tailleur de la rue. Et pis, bah, il a eu toutes chés pratiques, hein. Mais alors, Tiot Jules, eune fos, i a un gars qui arrive à s' boutique, et pis qui li dit : « J' voudros un costume, mais alors, i faut pas qu'i soit ni noir, ni rouge, ni vert, ni jaune, ni bleu, ni violet. » Tiot Jules le regarde, i dit : « Ouais, bah, hein. » Et i dit : « Ouais, bah, j' sus d'accord, hein. J' te f'rai un costume comme te me l' demandes. Mais i a eune saquo. Te pourras v'nir l' chercher, mais ni l' lundi, ni l' mardi, ni l' mercredi, ni l' jeudi, ni l' vendredi, ni l' samedi, ni l' dimanche. Cha t' va ? »